Ɛ gɔlɔŋ gɔlɔŋ yɛn nuɔr dial ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac mi ben kä nhial ɛ ruac mi duŋ ti̱i̱t. Ɛ jɛn ɔ. Ruac mi lat ɛmɛ a kɔndä mi kual la poth ɛ bidio ni. Mi juɔr mi duŋ di̱i̱t. Ɛ jɛ tɛk ram mi kuc rɛy. Ram mi kuc jɛ rɛy mi gä yiŋ ɛ lɔŋ dämɛ. Ka kɔn ɛ yɛn mi di̱i̱t ram mi dee kuc rɛy cä iwan. Ɛ jɛn ɔ. Thiaŋ in lɔc ɛ jiɛ lɔŋ wä män wänä jiɛ ɛ wänä lɔŋ wä ya gä. Wä mi ker wä duel gɔr luny ni jɔw. Wä bɛ jɛ ɣɔw tɛ tamɛ di̱i̱t cuɔ bɛ jɛn messenger lät. Messenger bä la tɛ wian mi naŋ ŋä thi̱n go̱o̱rä bɛ rɛ nyɔ log out. La ca yɛ li la ca yɛ gäŋ ni nɛ mɛ wee lɛl ɛ rup mɔ yɛr log out a li thul. Thim wäk. Ɛ jɛn ɔ. Dun ɔ mɛ ci lɔc mɔ jiɛ lɔŋ gä ka a kɔn ri ni mɔnä. Ɛ pec wurä mi di̱i̱t pec gua̱nan. Mi nan kua la jiök kɛ jɛ. Nyɛn gueth nan tɛ thi̱n. Pec wurä mi di̱i̱t ya gɔr mut tuɔr ɔ memorial tournament peace. Nyɛn ca log out pec ni kä ŋän yäk lat pec ni kä ya kä log. Kä mɛ weth thac kuayɛ thac ɛ pec. Bɛ jɛ ciöt ɛ ya gɛr tɛkɛ ciöt mi bäär mi cia ŋäcnɛ. Ɛ jɛn ɔ. Dun ɣöö admin ti dir, admin ti dir. Kakɛ ni thiey. Yɛn ɛ nath wur yɔl ɛ bani pay kɛy. Photographer. Nɛn ɛ kac ni thiey wurɔ. Yɛn wur mɔni. Cɛ jɛ ca block. Yɛn ɛ na dial wee a block wa jɛ messenger. Ɛ wee kä loŋ wun ɛ gar na kɛ dial nɛ kɛ dial ya block. Kä ram ɛ kuc ɛ dik diɛt kä dee. Ɛ jɛn ɔ. Kä lep nan cä lep kɛ jɛ a kɔn kä ɣöö yɛ loc lät. Ɛ jɛn ɔ. Yɛn tɛkɛ ti tuanɛ ti kär ɛ wä jɛ ti kär ɛ luäŋ ɛ tolä. Ɛ raamɛ. Nyɛn ɔ kä cɛ bi mɛ luäŋ ɛ tolä yɛn bɛ ɣɔn yɛn rɛ ŋubä. Nyɛn ɔ. Yɛn bɛ ɣɔn jɛn ɛ jɛ tɛkɛ pol wathni. Kä lac kat ikɔn. Ɛ wan ɛ wä dɛr yio̱w dɛr kɛ wä naŋ rɛy kä yio̱w ya gä ti wɛ̈t yikɛ wäk. Ɛ jɛn ɛ nɛn ɛ ya ka̱n ɔ. Pec wurä mi di̱i̱t ɛmɛn. Ɛ jɛn ɔ ca kä gä. Ɛ mɛckäl mi di̱i̱t. Nɛn ɔ. Ka̱n min bä ku thiec. Mi wal mi wak mi wak ku jiëë wän kɛ. Pec mɛ a jɛ kɛn. Pec mɛ lo̱c ni tɛrdiɛn mɛ a jɛ kɛn. Ɛ yio̱w ni kuoth cukrɔn i̱ lät lɔ̱ŋ. Ko cɛ dee nhɔ cɛ dee gɔaa ko nɛn pec der bä jiɛ tɛr dee. Dee wan tɔŋ yɛrɛ mɛ ŋän. Niɛn. Anɔmɔ ni der lɔc der a muny nyuɔn mar wait. Niɛn dee thiaw ni ɔ talpun dee tiath. Niɛn dee te nɛnɛ. Niɛn ko dee mi jiɛ dee lar nɛnɛ nɛ mɛ yɛ tuɔɔk kui̱ tiger imɛn tuɔɔk kui̱ tiger nɛ. Thil wi̱i̱ muɔn ɛl cak ni ŋäkä. Niɛn. O yɛn admin mi wɛɛ jɛ ruacdɛ mɛ. Wärɛ bilip ko diɛt ɛ lɛl ŋän. Niɛn. Ŋom dee nhɔthin. Ŋän dee ri yac dee wee nɛn ta̱a̱ nan tekɛ ŋä. I̱ ɛ ta̱a̱ mɛ tɔ̱ŋ dee duŋ ram mɛ dɔ̱ŋ dee nyier. Niɛn. Pec wurä mi di̱i̱t. Mi wa wä jɛ. Bi lɔc na bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Niɛn ko pec cɛ jor kä pec muɔcdɛ grow kä ba jiɛc ɛ meckelɛ. Niɛn. Dun wä cɛ gɔaa. Mɛ ci diɛt dee loc lätdɛ. Pec wurä mi di̱i̱t yɛ jɛ thil thi̱n. Kä ka̱n ŋän admin thi̱n. Kä pec ni kä na tiger 211 cɛ jɛ thil kä kɛn diaal. Thil kä kɛn diaal kɛn diaal mänä peth ni pɛrɛn ni kä diaal yɛ jɛ thil kä. Ya kä coth. Ɛ jɛn ɔ pec yɛ kä wu control ti diaal. Carɛ yɛ kui̱ kɛ jɛ yɛ kui̱ di. Ɛ jɛn ɛ meckel mi di̱i̱t. Dun ɛ gɔaa mɛ loc lätdä. Ba ku loc lätdä nyɔk ɛn kuël car jiö kɔmidian ni kɔ. Ni dan därɛ lɔth. Ɛ jɛn ɔ. Ca gä. Ɛ ɣöö därɛ lät kan cɛ iwan ca ɣak mɛ rua̱c cɛ loc lät nyɔk. Dun ɛ tɛ gua̱th itan te ilɛl kan. Nyɛn ta̱a̱ thi̱n in la gɔl kɛ nɛnɛ. Patän a thi̱n cɔal a passenger. Nyɛn. Kär kä wä jɛ ram ɔ. Dee bun i̱ gɔaa.